Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e ʻaho ni ke tau toe fakafanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua mei heʻene folofola, mei he polokalama ko eni ko e God Be Glorified Global Ministry mei Senē, Australia. Fai atu foki ʻi he ʻaho ni ʻi he Lea ʻo e Moʻui. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa koe kotoa pē ʻoku ke fakaʻatā ke ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. Fakatauange mo e Laumālie ʻo e ʻOtua ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakafanongo ki he moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tataki kitautolu ʻi he lotu fakatapui ʻo e ngāueʻanga ko eni. Tamai, mau fakamālō lahi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku ke toe fakaʻatā maʻamautolu, ʻaho foʻou, ʻa e pongipongi foʻou ko eni. Mau tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ke ke langilangiʻia he ikuna kotoa pē ʻoku ke fai maʻamautolu ʻi he mānava ʻo e moʻui ʻoku ke kei fakakoloaʻaki kimautolu. ʻOku ou lotu kiate koe ke fakatapui atu ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Laumālie, ko koe ʻa e fiemaʻu vivili ʻi he ʻaho ko eni. Pani hoʻo folofola, pani ʻa e kaunanga, pea ke lea ʻi hoʻo folofola. He ko koe ia ʻa e fakatupu moʻui, ko e lea fakaofo koe, ko e lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau fakafalala pē ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻo folofola. Fakaaʻu ia ki he loto kotoa pē ʻoku meʻa mai. Pea tuku ke ke langilangiʻia ʻi he ngāue ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻoku tuku ʻe he Laumālie he ʻaho ko eni kiate au, ke fai mei ai haʻatau kiʻi vahevahe, pe ko ʻetau kiʻi tokoni ʻi he ʻaho ko eni ke tau fononga ʻaki e folofola ko eni he ʻaho ni. Ko e hā ia ʻi he tohi ʻa e Kau Fakamaau. Kau Fakamaau vahe 11, ʻa ia ʻoku ʻi ai e veesi ʻuluaki ki he veesi 11, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea ko Sefita ko e tangata Kiliati, ko e fuʻu toʻa ia, ka ko e tama ʻa ha fefine feʻauaki. Pea ko e tamai ʻa Sefita ko Kiliati, pea ko e uaifi ʻo Kiliati naʻa ne fāʻeleʻi kiate ia ha ngaahi foha. Pea ʻi he lalahi ʻa e fānau ʻa hono uaifi, naʻa nau kapusi ʻa Sefita, ʻo nau pehē kiate ia, ʻE ʻikai te ke maʻu tofiʻa koe ʻi he fale ʻo ʻemau tamai, he ko e tama ʻa ha fefine kehe. Pea hola ʻa Sefita mei hono ngaahi tokoua, ʻo ne nofo ʻi he fonua ko Topi. Pea naʻe tānaki kia Sefita ha tuʻunga meʻa hamumu, pea naʻa nau ō fano mo ia. Pea naʻe fuoloa, fuoloa, pea faitau ʻa haʻa ʻĀmoni ki ʻIsileli. Pea ʻi he hoko ʻa e tau ʻa haʻa ʻĀmoni mo ʻIsileli, naʻe ō ʻa e mātuʻa Kiliati ke ʻomi ʻa Sefita mei he fonua ko Topi. Pea naʻa nau pehē kia Sefita, Haʻu ā ʻo hoko ko homau kapiteni, ke tau faitau mo haʻa ʻĀmoni. Pea tali Sefita ki he mātuʻa Kiliati, ʻIkai naʻa mou fehiʻa kiate au, pea mou kapusi au mei he fale ʻo ʻeku tamai? Pea ko e ʻumaʻā hoʻomou ō mai kiate au ʻi he hoko hoʻomou faingataʻaʻia? Pea tali ʻe he mātuʻa Kiliati kia Sefita, Ko hono ʻuhinga ē ʻemau tafoki kiate koe, koeʻuhi ke tau ō mo kimautolu ke faitau mo haʻa ʻĀmoni, ka ke hoko ko homau ʻulu ʻo pule ki he kau nofo Kiliati kotoa pē. Pea pehē ʻe Sefita ki he mātuʻa Kiliati, Kapau te mou fakafoki au ke faitau mo haʻa ʻĀmoni, pea ka tuku kinautolu ʻe Sihova ki hoku nima, te u hoko koā ko homou pule? Pea tali ʻe he mātuʻa Kiliati kia Sefita, Ko Sihova ē ʻoku ne ʻafioʻi ʻetau alea. ʻIloʻi kimautolu kapau ʻe ʻikai te mau fai ʻo hangē ko hoʻo lea. Pea haʻu ʻa Sefita mo e mātuʻa ʻo Kiliati, pea naʻe fakanofo ia ʻe he kakai ko honau ʻeiki mo kapiteni, pea fai ʻe Sefita ʻene ngaahi lea kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻi Misipa. Ko e folofola ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene folofola ko eni ʻoku ne tuku mai ke fai mei ai ha kiʻi vahevahe ʻi he ʻaho ko eni. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ki he folofola ko eni koeʻuhi ke fai ai haʻatau fakamaʻunga ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku pehē. Ko e kaveinga, ko e taimi ʻoku fulihi ai ʻe he ʻOtua ʻa e tēpile. When God turned the table around. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko ʻetau kaveinga ia. Fakafetaʻi, ko e talanoa ko eni ʻo Sefita. Ko e talanoa maʻongoʻonga, pea ʻikai ko ha fuʻu talanoa ʻoku lōloa. Ka ʻoku ou sio ki ai, ko e talanoa eni ʻo e Fuakava Motuʻa, talanoa ʻoku manakoa, pea ʻoku ou tui lahi ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fekau ai maʻatautolu ki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he talanoa ʻo e tokotaha ko eni ko Sefita. Pea ʻoku ou tui, tautefito kiate kinautolu ʻoku nau ʻilo ʻoku ʻi ai honau ui makehe mei he ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e ʻaonga lahi ʻa e folofola ko eni kiate kitautolu, ki hono fakalotolahiʻi kitautolu ʻi he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻo fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni ʻo Sefita. ʻI heʻetau kaveinga, ʻoku ne ʻomai ai ʻa e fakalotolahi kiate kitautolu. Ko e taimi lahi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo e ngaahi meʻa he moʻui, ʻoku lava ʻoku ʻi ai e taimi ʻa e ʻOtua, ʻoku pau ke step in mai e ʻOtua he taimi ko ia, koeʻuhi ke ne lava ʻe ia ia ʻo liliu. Haleluia. Ne liliu e taimi, ʻoku ne lava ke ne liliu ʻe ia ia ʻa e faʻahitaʻu pe ko e ngaahi season, pe ne malava ʻe ia ke ne hanga ia ʻo liliu ʻa e ngaahi tuʻunga pe ko e ngaahi situations ko ē ʻoku tau ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e talanoa mālie hangē ko ia ʻoku ou lau ki ai fekauʻaki mo e tokotaha ko eni. ʻOku hanga ʻe he kiʻi folofola ko eni ʻo ne ʻomi ʻa e tupuʻanga ko ē ʻo e tamaioʻeiki ko eni. ʻA ia naʻe fanauʻi e tokotaha ko eni, naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko ki heʻene moʻui ʻi he anga ko ē ʻo e hisitōlia ko ē ʻo hono fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē ki ai, talamai foki he folofola naʻa ku lau atu, ko e tokotaha ko eni naʻe fāʻeleʻi ia ʻe he fefine, ko e fefine feʻauaki pe ko e fefine prostitute ʻi heʻetau lea fakapālangi. Pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene tamai, ko e tangata ko Kiliati. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou hanga ʻo fakasio he folofola ko eni, ʻa e talamai ʻa e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ki he fefine, ʻo fakamatala mai ia ko e fefine feʻauaki mo e meʻa, ka ko e tamai, ʻoku ʻikai ke fai ha lave ia ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka koeʻuhi, ko ʻeku tui fakapapau, ko e tamai ko eni naʻa ne tō ʻe ia e tenga vao. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea tupu mai e tenga vao ko ia pe ko e fāʻeleʻi mai hono foha. Ko hono foha vao ia ʻoʻona. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku ʻikai ke lave ki ai e folofola. Pea u manatu ai ki he taimi ko ē naʻe ʻomai ai e fefine feʻauaki ki he presence pe ko e lotolotonga ko ē ʻo Sīsū. ʻOmai ko ē ke tolomakaʻi koeʻuhi ko ʻene feʻauaki, ko e meʻa fuʻu kovi ʻaupito ʻi ʻIsileli. Ko hono tautea naʻe ko e mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau fehuʻia hoku loto, ko fē ia e tangata ko ē naʻe ʻikai ke ʻomai ke tolomakaʻi lōua kinaua? Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae ʻomi pē fefine ia. Pea u sio ki ai ke ʻai ke toe lau hifo he folofola ko eni. ʻOku tala e fai feʻauaki ʻa e fefine ko eni, ko e faʻē ia ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. Kae puli pē ʻene tamai ʻaʻana ia ia ʻi mui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku mou ʻilo e meʻa ʻoku ou ako mei he folofola ko eni he tamasiʻi ko eni. Ne aʻu ʻo ne hanga ʻilo hono tupuʻanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka naʻe ʻikai ke hanga he tamasiʻi ko eni ʻo lau ʻa e fuʻu ʻuliʻuli lātai, haleluia, fakafetaʻi, ʻo e faʻahinga ongoongo kovi naʻa ne hanga ko ē ʻo ʻātakaiʻi ʻa e siakale ko ē ʻo hono fāmili. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ke ne hanga ia ʻo lau ʻa e ngaahi fakafehuʻia, pe ko hono question ko ē ʻa e ngaahi ʻulungaanga pe ko e ngaahi tōʻonga moʻui naʻe fou ai ʻene faʻē, ke hoko ia ko e meʻa ke ne hanga ʻo define who he was. Ko hai ia, fakafetaʻi. Ka naʻe hanga he tamasiʻi ko eni ʻo ngāue lahi he tamasiʻi ko eni ke ne hanga ʻo fakaʻauha pe ʻoku ne hanga ʻo toʻo, pe ʻoku ne hanga ʻo toʻo mei hono mind ʻa e ngaahi odds kotoa pē, pe ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ko ē ki hono fāmili, ki hono kuohili, ki heʻene mātuʻa, ki heʻene, ki hono fāmili, fakafetaʻi. Kae tuʻu hake tamasiʻi ko eni ʻo ne feinga pē ʻiate ia pē, haleluia, ke ne hanga ia ʻo fokotuʻu ha foʻi maaka pe ko ha foʻi fakaʻilonga ke ʻaʻana e foʻi meʻa ko ia, ke ne hoko ia ko e tokotaha ia, fakafetaʻi, ʻoku tokaʻi ʻene moʻui ʻe he kakai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e kakano e foʻi talanoa ko eni he anga ko ē ʻoku sio ki ai, ko e tamasiʻi naʻe reject ʻene moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tamasiʻi naʻe hangē ʻoku fakafisingaʻi pe hangē tamasiʻi ko eni ʻoku fakataleʻi. Haleluia ki he ʻEiki. Pea taʻetokaʻi pea hangē ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa siolalo pē ia ki ai ʻi he anga ʻene moʻui hake. Ko e loka ki he tamasiʻi ko eni, naʻe ʻosi pē foʻi lave ko ē ki he, ko ʻene faʻē ko ē, ko e faʻē feʻauaki. Pea puli ai ko ē ke toe fai ha lave, kae mahino kiate au ko e kiʻi tamasiʻi ko eni naʻe brought up pē ia heʻene tamai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe brought up pē ia he loto fale ko ē ʻene tamai, pea nofo pē ia ai mo ʻene tamai, hangē kiate au, hangē tofu pē eni, ko e brought up pē ko ē ʻo ʻIsimeli ʻi he fale ko ē ʻo ʻĒpalahame. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea toki hoko taimi ne mali ai ʻa Kiliati mo hono uaifi, pea ko e taimi ko ē ne fāʻeleʻi mai ai ʻe he fefine ko eni ʻene fānau pe ko e fanga brother ki he tamasiʻi ko eni, pea change leva e anga ko ē ʻo e ngaahi meʻa kehekehe naʻe hoko ʻi he fāmili ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kou tui ko e kiʻi tamasiʻi ko eni naʻe nofo pea fāʻeleʻi mai hono fanga kiʻi brothers, pea naʻe tokoni pē ia kia kinautolu. Naʻa nau vaʻinga pea naʻa ne fai e ngaahi tokoni holo. Naʻa ne akoʻi kinautolu ke nau poto he laukonga mo e lea mo e ngaahi meʻa pehē. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea aʻu ki he taimi ne hiki atu ai pe mālōlō mai ʻene tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kuo nau lalahi he taimi ko eni. Haleluia, fakafetaʻi. Hanga leva ʻe he fanga tokoua e tamasiʻi ko eni ʻo kapusi ia mei heʻenau nofo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ʻomi ʻe he folofola maʻatautolu ke tau sio ko ē ki ai. Ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko pē ia ʻi hotau ngaahi ʻaho, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hanga ʻe he fānau ko eni ʻo kapusi e tamasiʻi ko eni. ʻIkai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻoange ha meʻa ʻi he koloa ʻenau tamai, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke ʻinasi ai e tamasiʻi ko eni, ke ʻi ai hono ʻinasi. Pea mahino neongo naʻe fāʻeleʻi ʻeveʻeva, ka naʻe brought up pē ia he loto fale honau ʻapi ʻo aʻu ki heʻene fuʻu tangata, mahalo kuo aʻu taʻu 30 e tamasiʻi he taimi ni, hanga ʻe hono fanga tehina kimui ʻo kapusi ia ke ʻalu. ʻIkai ke ke kau koe ʻi ha meʻa ʻe taha ʻi he ngaahi ʻinasi ko eni ko ē, ʻi he anga e nofo ko ē ʻa e fale ʻemau tamai, naʻa nautolu ia ʻo fakakehekeheʻi leva tamasiʻi he taimi ko ia. ʻIkai te ke kau koe ʻi ha meʻa ʻe taha, ke ke ʻi ai haʻo ʻinasi he ngaahi koloa fakatupu fakaholo ʻemau tamai, koeʻuhi ko hoʻo faʻē ʻaʻau ia, ko e fefine kehe ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea makatuʻunga ai ʻoku sio ki ai, ʻikai ke toe fakafili e tamasiʻi ni ke fai hanau vā kovi mo hono fanga brothers, kae tuʻu pē tamasiʻi ʻo ʻalu. Haleluia. Hola e tamasiʻi ʻo ʻalu mei hono fanga tehina, ʻo ne ʻalu ai e tamasiʻi ʻo tohi he folofola naʻa ku lau atu, ʻo ʻalu ia ʻo nofo ʻi he feituʻu pe ko e vahefonua ʻoku ui ko Topi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu e tamasiʻi ko eni ʻo nofo ai. Tau sio ki he anga e moʻui. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau foua ha faʻahinga meʻa, pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tali kitautolu ʻi ha ngaahi feituʻu kehekehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku tau feel rejection ʻi he taimi lahi, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku fai mai ʻe ha kakai maʻatautolu, ʻo aʻu pē ki hotau ngaahi fāmili tonu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. Pea ʻoku te ongoʻi ʻoku taʻetali kita he ngaahi feituʻu lahi. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke te fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau tohi ngāue ki ha ngaahi ngāue ke tau ngāue ai. Pea tau ʻamanaki te tau kau ai, fakafetaʻi, pe ʻoku ou ʻamanaki ʻoku ou qualify au ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻiate au ʻoku ʻikai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku toʻo pē kakai kehe. ʻO aʻu ki he taimi, fakafetaʻi, ki he ngaahi kaumeʻa ko ē ki he mali, fakafetaʻi. Fie mali ha tamasiʻi ki ha taʻahine, pea aʻu ki he taimi ke lea atu ai ia ko ē ke na mali ki he fāmili ko ē, ʻoku reject ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ongoʻi ʻe he tamasiʻi ko ia, why? Why? Ko e hā e meʻa ʻoku reject ai ia? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ʻoku tau faʻa ongoʻi ai. ʻOku tau ongoʻi tō lalo. Ko e hā e meʻa ʻoku reject ai au mei he meʻa ko ē? Fakafetaʻi. Pea aʻu te faʻa fifili he ngaahi meʻa kehekehe. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou tui naʻe pehē e loto ʻi he tamasiʻi, e tamasiʻi ko eni heʻene mavahe mei honau ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻi heʻeku sio ko eni ki hono reject ko eni e tamasiʻi ko eni. Ko e meʻa ko hono reject ʻo e tamasiʻi ko eni, ʻoku ou tui fakapapau naʻe tupu ia mei hono fakafaikehekeheʻi ʻo ia. Haleluia, fakafetaʻi. Naʻe fakafaikehekeheʻi ia, naʻe ʻi ai e ngaahi loto ʻi he fāmili ko eni, ʻi he fānau ko eni, naʻa nau toe fakafaikehekeheʻi e tamasiʻi mo kinautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nau pehē nautolu ko e tamasiʻi ia mei tuʻa, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi honau fāmili. Fakafetaʻi, ko ʻeku lau ko ē e folofola, pea u sio ki ai. Nau pehē ʻe nautolu ia, ko e tamasiʻi ia mei tuʻa ʻoku ʻikai kau mai homau fāmili. Koeʻuhi he ko e faʻē kehe ia, naʻe faʻē kehe ia. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hono fakafaikehekeheʻi ʻo e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻe he fānau ko eni. Pea tupu ai ʻenau hanga ia ʻo kapusi ke ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe ʻalu e masiʻi ko eni, ʻoku ou tui naʻa ne ongoʻi e ngaahi meʻa ko ē, mahalo naʻa ne pehē kapau naʻe kei moʻui ʻene tamai, heʻikai kapusi ia hono fanga tehina. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou vakai ko ē ki ai, ko e hā e meʻa ʻoku hoko kia kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau ongoʻi ai ʻa e feeling ʻo hono reject, pe ko e rejection ʻoku fai kia kitautolu. Haleluia, fakafetaʻi. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he fili mo e tēvolo. ʻOku meʻangāueʻaki ʻe he fili ʻa e meʻa ko e reject, pe ko hono taʻetokaʻi kita, pe ko hono fakataleʻi, pe ko hono fakafisingaʻi kita. Haleluia. ʻOku meʻangāueʻaki leva ʻe he fili e foʻi tuʻunga ko ia. Haleluia. Koeʻuhi ko e hā? He kuo ne ʻosi ʻiloʻilo lelei ʻe he tēvolo ʻa e fuʻu koloa ʻoku faʻo ʻe he ʻOtua ʻia koe pea mo au. Pea hangē ko e tamasiʻi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi ʻilo ia ʻe he fili. Pea hū mai leva ia ʻo ne meʻangāueʻaki e meʻa ko ē, ko e fakafisingaʻi mo e taʻetokaʻi mo e tukuhifo mo e ngaahi meʻa ko ia he moʻui ko ē ʻa e tamasiʻi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ke ne meʻangāueʻaki ia ko ʻene siofi ʻe ia ʻa e potential pe ko e gift pe ko e hā, ʻa e purpose ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Koeʻuhi ke ne hanga ʻe ia ʻo kaihaʻasi. Pea ka ʻikai, pea ngaohi e tamasiʻi ko ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke holomui. Holomui, pea foʻi, pea ne ongoʻi ʻe ia ia, fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke manakoa ia pea ʻoku unwanted ia he feituʻu kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ke ngata ai, ke ongoʻi ʻe he tokotaha ia ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga ia ʻoʻona. ʻOku meʻangāueʻaki leva ʻe he fili ʻa e faʻahinga meʻa ko eni, ko hono fakataleʻi, mo hono liʻekina, mo hono fakataleʻi, mo e siolalo, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fonu ngutungutu ʻi he meʻa ko eni, ko e rejection. Fakafetaʻi. Ke ne hanga destroy ai. Haleluia. Ke hoko e tokotaha ko ia, ke ne toe ongoʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga ia ʻoʻona. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku hoko leva ia ai. Mou ʻilo, naʻe hoko pē ki he kiʻi tamasiʻi ko eni. Hoko ko ē ko ē ʻene hū ko ē ki tuʻa ʻo ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo hangē leva e tokotaha ia ko eni. Ko e tokotaha ia, manatuʻi naʻa nau pehē nautolu ko e tamasiʻi ko eni, ko e tamasiʻi ia mei tuʻa, outsider. Haleluia, fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi he fāmili. Ka ko ʻene ʻalu ko ia ʻoku hoko leva ia ko e outcast. Ko e tamasiʻi ʻoku liʻekina, pea ko e tamasiʻi ʻoku fakaʻofa, ʻoku ʻauhē ʻa ʻene moʻui heʻene ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ʻalu ia ko ia ʻalu ʻo nofo he feituʻu ko eni ʻoku lea ki ai e folofola. Naʻe haʻu leva ʻo tau pehē ko e meʻa ko ē ʻoku hoko he kuonga ko eni. Kuo aʻu ia ʻo fakakengi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Aʻu ia ʻo fakakengi. Haʻu ʻa e tamaiki pe ko e kakai pē kinautolu, ko e ʻoku lea ko eni ki he folofola ʻoku fakatonu ia, ko e kakai hamumu. Haleluia. Ko e kakai ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau ngāue, ʻoku nau liʻekina mo kinautolu, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e ō pē he hala, ʻo nofo holo pē he veʻe hala, kolekole holo ai. Ngaahi meʻa pehē, ʻo teka atu e tamasiʻi ko eni ko e ʻalu ʻo siʻi pehē. Fakafetaʻi. Outcast. Liʻekina, tukuhāusia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ke falala ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Pea haʻu ko eni ko e fakakau kengi. Nau tohoaki, mou sio, ʻoku lau ai e meʻa ʻoku mālie ʻiate au ia. ʻOku ou ongoʻi pē au ko e ʻEiki pē ia. Ko e kamata ia ʻa e ʻEiki, he ʻoku ʻi ai ʻene palani foki ʻaʻana ki he tamasiʻi ko eni. Ke ne hanga ʻe ia ia ʻo tohoaki mai e tokanga ʻa e tamaiki pe ko e kakai, haleluia, ʻoku liʻekina mo kinautolu, ke nau haʻu ʻo muimui ai. Fakafetaʻi. But at the same time, ʻene muimui holo ai e kakai ko eni. Folofola ia ʻoku pehē pē ia, ko e tamasiʻi ia, naʻe ʻikai ke ne ʻalu ia ʻo fai ha kovi. ʻI heʻene aʻu ko ē ki he tuʻunga, ko ʻene fakakengi ko ē ko ē mo e fānau ʻoku nau tuʻunga tatau he taimi ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu ia ʻo hola ʻo nofo ʻi Topi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻoku lau ʻe he folofola, ʻoku ou ʻilo ai ko Topi, ko hono ʻuhinga ʻo Topi, ko e goodness. Haleluia, fakafetaʻi. ʻAlu e tamasiʻi ko eni ʻo nofo he feituʻu ʻoku ui ia ko e goodness. Ko e lelei, ko e lelei lahi. Haleluia, fakafetaʻi. Pea mou sio ki ai ʻene ʻalu ʻo nofo he feituʻu ko eni. Fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau ongoʻi liʻekina, pea ʻoku tau ʻauhē, pea ʻoku ʻave kitautolu ʻe he ʻOtua, he ʻoku ʻi ai pē e ʻOtua he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻalu ai. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ne tataki pē kitautolu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai pē mo ia ia ai. Ka ʻoku ʻe fai ai ʻetau ako ʻatautolu ia ai. Akoʻi kitautolu he vaʻa hala ʻo e rejection ko eni ʻa e tamasiʻi, fakafetaʻi. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ia ki heʻene moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻalu ʻo nofo he feituʻu ko eni, ko e kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e Topi. Haleluia, feituʻu ʻoku taki koe ki ai ʻe he ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Ngaahi ʻaho faingataʻa, kovi e ngaahi ʻaho ia. Taimi lahi ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau ngaahi tukuhāusia. Taimi lahi ʻoku tau ongoʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ne haʻi ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi ʻataʻatā, ʻikai ke tau ongoʻi ʻoku tau tauʻatāina. Fakafetaʻi, ka ʻoku taki pē kitautolu ʻe he ʻEiki he feituʻu pē ko ena ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ʻi ai pē ia. ʻOku ne fakaʻatā koe ki he feituʻu ko ena. Koeʻuhi, he ko e lelei lahi ʻa e ʻEiki ʻe fai maʻau he feituʻu ko ena. Fakafetaʻi. Kapau te ke think about God he feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻikai ʻataʻatā ia mei he meʻa ko ena ʻoku ke ʻi ai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAlu e tamasiʻi ʻo nofo he feituʻu ko eni. Pea toki ʻuha atu e kaungāmeʻa mo e kaungā tangata ʻo nau muimui holo ai. Ka naʻe ʻikai te ne fai ha kovi. Fakafetaʻi. Mou sio, pukepuke pē ʻe he ʻOtua hono vaʻa hala. Fakaʻofaʻia e ʻOtua ia ai. Haleluia. Hono tuli ia mei ʻapi. Koeʻuhi, he ʻoku hala ia mo e tuʻutuʻuni ki he kau Siu. Ko e tamasiʻi ko ia pē ia ʻoku ʻea he fāmili. Naʻe brought up pē ia ʻe heʻene tamai. Fakafetaʻi. Pea ko ia ʻoku ʻi ai hono double portion ʻona ʻi he koloa ʻenau tamai. Pea toki vahevahe ki kalasi ko ē ʻa e toenga. Ka ko e ʻuhinga ʻenau hanga ʻo tuli, he kuo nau ʻosi ʻilo pē ʻe nautolu ʻa e moʻoni ʻo e tuʻunga, ʻo e tuʻutuʻuni, mo e meʻa kotoa ʻa e Tohi Tapu ki he kakai Siu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻofaʻi pē ʻe he ʻOtua, muimui pē ia ʻi he tamasiʻi, ʻi heʻene ʻalu ko eni outcast, liʻekina ʻi he feituʻu naʻe ʻalu ko ē ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea mou ʻilo e taimi ko ē ʻalu pehē ʻa e fānau, hangē ko e liʻekina pea nau ʻalu ʻo nofonofo fakakaukengi pehē. ʻOku nau hoko nautolu ko e kau outlaw. Haleluia. ʻOku lavea honau loto, pea ʻoku nau ongoʻi ʻoku mole meiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻe tonu ko ē ke nau maʻu. Fakafetaʻi. Pea ʻoku hoko liliu e moʻui ʻa e tamaiki ʻo outlaw. ʻO nau talangataʻa pea nau loto fefeka pea nau stubborn pea ʻikai toe ha meʻa koeʻuhi he kuo nau hopo kinautolu ia ki lalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he houa ko eni koeʻuhi ko e tamasiʻi ko eni, naʻe ʻikai ke ʻalu ia ʻo outlaw ke ne maumauʻi ʻe ia ha lao ʻi he fonua ko Topi, he fonua ko Goodness naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke ʻalu ko ē ki ai, fakafetaʻi. Ka naʻe hoko ke hangē ʻoku tokangaekina ia ʻe he toʻu tamaiki hono toʻu. Haleluia, fakafetaʻi. Nau tānaki mai kinautolu ki he tamasiʻi ko eni. Fakafetaʻi. Koeʻuhi he naʻe pukepuke pē ʻe he ʻOtua ʻa Sēfita he feituʻu kotoa pē naʻá ne ʻalu ki ai. Ko e ʻuhinga ko ē ʻo e foʻi hingoa ko ē ko e Sēfita, ko e whom God set free. Fakafetaʻi. Ko ha tokotaha kuo hanga ʻe he ʻOtua set free, fakatauʻatāinaʻi, haleluia, ʻene moʻui. Pea ʻalu e tamasiʻi ko eni. Ko hono faingataʻaʻia ia, naʻe ʻalu naʻá ne keli he feituʻu kotoa pē ko eni ʻene hē fano, hono tuli ia mei honau ʻapi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hono mafasia, ko ʻene ongoʻi ʻoku ʻikai ke toe tali ia ʻe he fāmili. ʻIkai ke toe tali ia, pea ʻokú ne ongoʻi ʻoku mole ngaahi meʻa kehekehe mei heʻene moʻui naʻe tonu ko ē ke ne maʻu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ʻi he founga ʻene ʻalu, naʻe ʻikai ke ʻalu ʻo fakakovi ʻi ha feituʻu ʻokú ne ʻi ai. Kae ʻalu pē ʻo nofo he feituʻu vahefonua ko eni. Pea mou sio ki he founga ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻoku ou sio ko ē ki ai, ʻa ia e taimi step in mai e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi. Ke ne hanga ʻo liliu ʻa e meʻa kotoa pē ʻo turn ʻe he ʻOtua, turn around ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻi heʻene taimi pē ia ʻa e ʻOtua. Tau, ko eni, haʻu ena ʻa ʻĀmoni ko e faitau ki ʻIsileli. Tuʻo fiha ʻenau tau mo ʻenau foʻi pē ʻa ʻIsileli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kuo nau haʻu, manatuʻi eni e Kiliati, ko e fonua ia ko ē. Pea ko e lau foki ko Kiliati, ko e haʻa ʻo Lūpeni mo Kata mo e meʻa ko ē naʻa nau nofo ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu ʻa e mātuʻa kuo nau ilifia foki koeʻuhi ko e tau. ʻO nau fakakaukau ke nau ō ʻo kumi mai, haleluia, fakafetaʻi. Ke nau ō ʻo kumi mai e tamasiʻi ko eni. Ke nau ō ʻo kumi mai ʻa Sēfita, ke haʻu ʻo hoko ko honau kapiteni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou sio ko e taimi ia ʻa e ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ia ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo vete ange ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku haʻi ʻaki ko ē ki he tamasiʻi. ʻEne ongoʻi ko ē hono tupuʻanga. Haleluia, fakafetaʻi. Mo e anga ko ē ʻa e meʻa ko ē ʻa e fānau iiki ai, ʻoku fai ko ē ki ai. Ko e ʻOtua eni, ko e taimi eni ʻa e ʻOtua, step in ʻa e ʻOtua. Fekauʻi ʻa e fuʻu kakai ko eni ko ē. Haleluia. ʻA ē ko ē naʻa nau hanga ko ē ʻo fekauʻi ko ē ke ʻalu. He ko hono moʻoni, tuli ko ē ʻe he fānau ʻa e tamasiʻi, pea toe tāpepaʻi ia ʻe he mātuʻa. Haleluia. Nau agree ki ai ke tuli ai ke ʻalu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ka ko kinautolu eni, fekauʻi ʻe he ʻOtua ke nau ō ko ē ʻo kumi mai ʻa Sēfita. Haleluia. Ke haʻu ʻo hoko ko ē ko honau ʻeikitau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Nau ō atu ko ē hangē ko e folofola ko ē naʻá ku lau atu. Kole ko ē kia Sēfita ke foki mai ʻa ko ē ʻenau kaʻu. Ke ke foki mai ke tau ō mo koe. Ke ke hoko ko homau ʻeikitau he tau ko ē mo ʻĀmoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kapau te ke ikuna ʻa ʻĀmoni, pea te mau fakanofo leva koe ko e pule ko ē mo e ʻulu ko ē ki he kakai kotoa pē ʻo Kiliati. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e founga ia ʻa e ʻOtua, makehe, makehe ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea nau ʻalu leva ki Topi, nau ō ʻo kole ki he tamasiʻi ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e kotoa pē ʻoku ke meʻa mai. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā Topi ʻoku ke nofo ai? Goodness, ʻoku ʻi ai pē ʻOtua. ʻOku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku lavea ai ho loto. Haleluia, he anga e fonongaʻanga. Haleluia, ha ngaahi meʻa he fāmili, ngaahi meʻa he fonua, ʻoku lava e ʻOtua ke ne fekauʻi atu ʻa e kakai pē ko ē naʻa ke fehangahangai mo kinautolu, ʻoku nau fiemaʻu hoʻo tokoni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Makehe pē ʻOtua ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fekauʻi e kakai. Pea ko ʻenau ō atu ko ia ʻo nau lea ko ē ki he tamasiʻi, pea ko e lea ia ʻa e tamasiʻi: Ko kimoutolu naʻa mou fehiʻa kiate au, pea mou hanga ʻo kapusi au mei he ʻapi ʻeku tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko kimoutolu eni ʻoku mou toe ō mai ke mou kole mai kiate au ke u ʻalu atu ʻo tokoni atu kiate kimoutolu. Fakafetaʻi, nau toe fai ai pē hē tataʻo atu ko ē ʻenau kole. Fakapapauʻi atu ai pē, kapau te ke tauʻi ʻo mālohi ʻa ʻIsileli, fakafetaʻi, ʻi ʻĀmoni, te mau fakanofo koe ko e ʻulu, ko e pule koe kiate kimautolu mo e fonua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. Fakafetaʻi, ko e taimi ko ia, mou ʻilo e meʻa naʻe hoko ki he tokotaha ko eni. Naʻa ne lotu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe ʻi ai mo ʻene ngaahi tukupā ʻaʻana ia he ngaahi veesi kimui ko ē ʻo e folofola ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou sio, naʻe ʻilo lelei ʻe he tamasiʻi. Haleluia, fakafetaʻi. Tokoniʻi pē ia ʻe he ʻOtua. Tokoniʻi ia ʻe Sihova. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. ʻI heʻene hū mai, taimi totonu e hū ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Fakafetaʻi, fakafetaʻi. Malava ʻe he ʻOtua ke ne liliu ʻa e kovi ko e lelei, ke ne liliu e meʻa ko ena ʻoku ke lolotonga faingataʻaʻia ai, haleluia, ki he lelei ʻa e kakai ʻoku nau ʻofa kiate ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he houa ko eni. He ko e ʻOtua, hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku taʻemaliliu ia ʻi ha meʻa ʻe taha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu maʻu. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ha ʻata feliuliuaki. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni, ʻo fai ai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Ka ko e taimi pē, haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku step in e ʻOtua ʻi ha meʻa, fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ʻo fakatatau ki hono finangalo, ke ne hanga ʻo fulihi e meʻa ko ia. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku fai pē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo fakatatau ki hono finangalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he houa ko eni. ʻEne step in he taimi ko eni, ko e taimi eni ke ne fakafoki ai e tamasiʻi ko eni ki he feituʻu totonu ko ē, pea mo ʻene palani mo ʻene taumuʻa naʻe fai ki he tamasiʻi ko eni. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai haʻatau tuʻatamaki ha meʻa ʻe taha ʻoku hoko ki heʻetau moʻui ʻi ha faʻahinga taimi pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā ha meʻa ʻoku sio mai ʻaki ʻe ha kakai kia kitautolu, pea tuku ʻaki kitautolu ki lalo he taimi lahi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻe tuʻu ʻete falala ʻia Sihova ko e ʻOtua, te ne liliu e meʻa kotoa pē ki he lelei ʻa e kakai ʻoku nau ʻofa kiate ia. Tau tauhi angatonu ki ai, taimi ʻoku tau fetaulaki ai mo ha faʻahinga ʻahiʻahi vela, ʻo faingataʻaʻia ai ʻetau moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo liliu e meʻa kotoa pē, haleluia, ʻo fakatatau ki hono finangalo. Pule pē ʻa Sihova ko e ʻOtua ki he ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai, pea moʻoni ʻene folofola, ʻe faingataʻa ha meʻa kia Sihova? Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea u sio ki ai, ki heʻene founga ʻa e ʻOtua. Ko ʻene fekauʻi atu pē kakai ko ē naʻa nau tuli ko ē kiʻi tamasiʻi, ke nau ʻalu ki ai ʻo fakafoki mai. Haleluia. Ke ne foki mai ki ʻapi. Haleluia. Foki mai ki ʻapi. Foki mai ki ʻapi. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe haʻu e tamasiʻi ko eni ʻo ne faitau mo e kau ʻĀmoni, pea ko hono moʻoni naʻa ne ikuna noa ʻa e fili ko eni. Pea naʻe hoko ʻa ʻIsileli he taimi ko ia ʻo nau haʻu he taimi ʻo Sēfita, pea naʻe iku ai ki hono fakanofo Sēfita ke hoko ia he taimi ko e pule ko ē ʻa e kau fakamaau ki ʻIsileli. Ke ne hoko ko e fakamaau ia ki ʻIsileli. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakalotolahi ʻo e houa ko eni, haleluia, ko e faitoʻo ʻo e rejection. Haleluia, fakafetaʻi. Ko hoʻo sio ki he ʻOtua. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hono faitoʻo, ko e hanga pē ʻaʻau ia ki he ʻOtua. He ʻoku ʻi ai ʻene taimi ke ne hanga ʻo solova, pea ne hanga ʻo veteveteki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tuʻu ke ne fakafepakiʻi koe, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai ʻene palani ʻaʻana mo ʻene taumuʻa ki hoʻo moʻui. Fakafetaʻi. Pea neongo e hū ʻa e fili mo e tēvolo, ke ne feinga ke ne tuku kita ki lalo, ke te aʻu kita ʻo ongoʻi ʻete low self esteem pē kita he taimi kotoa ʻoku ʻikai ke tau mahuʻinga. Haleluia, ʻoku ʻi ai e taimi ʻa e ʻOtua ʻa e kolosi. Fakafetaʻi. Ke ne hanga ʻo faitoʻo, haleluia, ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e fili mo e tēvolo ʻoku hū mai heʻene founga, ke ne hanga ʻo tuku kita ki lalo koeʻuhi ko e taumuʻa, mo e gift, mo e palani, mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki heʻetau ngaahi moʻui. Ko ia ko e fakalotolahi, ʻoua naʻa ke give up ha meʻa ʻe tāmatematea. Kuo ke aʻu, kae ʻoua pē kuo ke aʻu, fakafetaʻi, ki Topi, he goodness ʻa e ʻOtua, ʻo nofo ai he faiako teuteuʻi ʻo. Haleluia. ʻE teuteuʻi ai hoʻo moʻui ʻaʻau, fakafetaʻi, ki he meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua. Kou lau mei he folofola ko eni he tamasiʻi ko eni. Pea u manatu ai ki he kau toʻa e Tohi Tapu. Fakafetaʻi. Naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe naʻa nau fou ai. Pea nau ongoʻi ʻoku nau faingataʻaʻia. Haleluia, fakafetaʻi. ʻO hangē ko Kingi Tēvita, fakafetaʻi. Naʻe aʻu ʻene hola holo ʻaʻana ia ʻi hono fili, fakafetaʻi, ʻi he tuʻi ko Saula, ʻo ne ʻalu ʻo nofo ʻi he ʻana ko ʻAtulami. Fakafetaʻi. Pea naʻe ʻalu atu ki ai e kakai. Ko e kakai naʻe pehē ko e kakai faingataʻaʻia, kakai ʻoku ʻi ai honau ngaahi moʻua, kakai ʻoku nau masiva, kakai ʻoku nau mahaki, fakafetaʻi. Naʻa nau ʻalu atu ki ai ʻo aʻu ʻo toko 400. Mou sio ko e teuʻi ia ki he teuteu ʻe hoko ko e tuʻi. Haleluia, ʻoku ʻoatu e kakai faingataʻaʻia ki ai. Haleluia, ko e teuteu ia ʻene moʻui ki he vaʻa hala ʻe fakanofo ia ke hoko ko e tuʻi. Haleluia, fakafetaʻi. ʻI he ʻana, naʻa nau ʻalu ʻo nofo ai. Pea ko e fuʻu kakai faingataʻaʻia ko ia, naʻa nau hoko kinautolu ia ko e fuʻu kau helo ia ko ē ʻa Tēvita he tau. Haleluia, mou sio ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOua ʻaupito naʻa tau teitei give up pea tau vaivai pea tau holomui. Haleluia. ʻIlo, ʻi he fuʻu kakai ko eni ko e hamumu lea ki he folofola, naʻa nau muimui ko eni ʻi he tamasiʻi ko eni. Fakafetaʻi. Naʻa nau haʻu kotoa pē naʻa nau hoko kinautolu ko e fuʻu kau helo ia ʻi he tafaʻaki ʻo Sēfita ʻi he taimi ko ē ʻo e tau. Haleluia, mou sio ki ai he ʻOtua. Ko e ʻuhinga haʻu e fuʻu kau hamumu, mo e meʻa, mo e kau penipeni ʻo muimui he masiʻi ko eni, koeʻuhi he teuteuʻi kinautolu, ko e fuʻu kau sōtia kinautolu ia ki he tauʻi kau ʻĀmoni. Glory to God. Fakafetaʻi ki he ʻEikí. Haleluia. Mafai ʻe he ʻOtuá ʻa e meʻa kātoa. Meʻa kotoa, mafai e ʻOtuá ia he meʻa kotoa pē. ʻOkú ne malava. ʻOua naʻá ke teitei pehē, kuo haʻu ʻa hai mo hai ʻo muimui ʻia koe, pea kuo hā mo hā. Haleluia, ko e fakaʻatā ia ʻe he ʻOtuá. Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEikí. Koeʻuhí, ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa, fakafetaʻi, ki he kahaʻu hoʻo moʻuí. Haleluia. ʻOku ʻi ai e kakai ʻe ʻomi ʻe he ʻOtuá ke fai e ngāue ko ená. ʻOkú ne ui koe ki ai he ngaahi ʻaho ko ení. Haleluia. Be a Sēfita he ngaahi ʻaho ko ení. Hā e meʻa ʻokú ke fou aí, fou loto toʻa. Haleluia. Fē feituʻu ʻokú ke ʻalu ki ai ʻo nofo aí ko Topi ia. He ʻe teuʻi ai koe ia ai, he feituʻu ko iá, koeʻuhí ko e ui, e taumuʻa, gift ʻa e ʻOtuá ʻokú ne fakafonu ʻia koé. Haleluia. ʻOua naʻa teitei tuku ke hanga he filí mo e tēvoló ʻo fakavaivaiʻi kitautolu ha taimi. Ke tau sio ha meʻa, meʻa ki heʻetau moʻuí, ʻo, ʻoku hā ʻoku nau anga pehē ʻia au mo pehē ʻia au. Never ever. Haleluia. Ko ho teuʻí ia. Fou he faingataʻá, ko hono teuʻi ʻetau moʻuí, koeʻuhí ko e ngāue ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtuá, he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni ʻo e kuongá. Ko e fakalotolahí, haleluia, kuo pau ke step in e ʻOtuá, ke ne hanga ʻo move pea ne hanga fulihi, haleluia, ʻa e tēpilé. Haleluia, fakafetaʻi. Ki he meʻa ko ē ʻoku finangalo e ʻOtuá ki aí maʻau, he ʻokú ne ʻofa lahi kiate koe. Ko ʻene pele koe. ʻOkú ke ʻofa ange kiate ia. Pea ʻokú ke fakalongolongo pē. Haleluia, hangē ko e ʻalu fakalongolongo e masiʻi ko ení ʻo nofo ʻi Topí. Naʻe ʻalu pē naua mo Sīsū ki Goodness. Haleluia, ke fai hono teuʻi ki he appropriate time ʻa e ʻOtuá. Haleluia. Ke fakakakato ki heʻene moʻuí. Tamai, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhí ko hoʻo ʻomi e talanoa fakalotolahi ko ení maʻamautolu ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi e kuongá. Ngaohi kimautolu ke mau be a Sēfita ʻi he ngaahi ʻaho ko ení, Lord. Neongo ko e hā e meʻa te mau fou aí, Lord, ke mau ʻalu fiemālie mo e nonga, he ʻokú ke ʻi homau vaʻa halá he ʻaho kotoa pē. Ke fai homau teuteu ki he uí, ki he palaní, e taumuʻa ʻa e ʻAfioná maʻa ʻemau ngaahi moʻuí. Tāpuakiʻi e kakai kotoa pē ʻoku nau meʻa maí, Lord, ki he fakahohaʻa ko ení, fakalotolahi e taha kotoa pē kuonga fakaʻosi ko ení. Fē ha feituʻu ʻoku nau ʻi ai, lau ko Topi ia. Ko Goodness e feituʻu ko iá. He ʻoku ʻi ai pē lelei ia ʻa e ʻAfioná. ʻOku kukulu ai ʻa e maama ia ʻa e ʻAfioná he feituʻu ko iá. Lord, ke ke fai e meʻá, ke fakakakato heʻenau moʻuí, koeʻuhí ko hoʻo palaní, hoʻo taumuʻá, hoʻo ui ki heʻenau ngaahi moʻuí, he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko ení. Ko ʻeku lotú ia kiate koe, ʻOtua. Tāpuakiʻi ʻa hoʻo folofolá he loto ʻo e kakaí. Fakafeʻao ʻa e kakaí ke nau fakafanongo hoʻo folofolá. Pea fakalotolahiʻi kinautolu. Ikunaʻi e loto kotoa pē maʻá e ʻAfioná he kuonga fakaʻosi ko ení. Pea ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfioná. Tamai, he huafa ho ʻAló Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻuí. ʻĒmeni, ʻēmeni.